Урдын урда сагта, Һүмбэр ехэ уулын болдог байха сагта, Һүн ехэ далайн шалбааг байха сагта, тэнгэридэ тулама тэбхэр һайхан байшантай, дэмы олон шагаабаритай, 77 үүдэтэй, 10 түмэн адуутай, албата олон зонтой, энэ дайдые эзэлһэн эзэниинь хэн бэ гэхэдэ, Үнэтэй тархиин хүбүүн Алтан Шагай Мэргэн, Ногоодой Мэргэн ахайтай, үхэһэн хүниие бодхоохо, үгырһэн хүниие баяжуулха Сэсэн Шэбшүүр бэритэй һэн ха. Унаха мориниинь 8 алда шэхэтэй, 80 алда бэетэй ага шарга морин юм. Алтан Шагай Мэргэн нэгэ үглөө бодожо, нюур гараа угаажа, үһэ ноһоо һамнажа байхадань, Сэсэн Шэбшүүр бэриниинь амтата эдеэгээ табижа, ногоон сайгаа аягална. Алтан Шагай Мэргэн амтаржа эдижэ һуухадаа: «Аха бэригэн хоёрни, юу һанажа һуунабта?» — гэбэ. «Юу мэдэхэ, юу һанахамнайб, харин ши юу һанажа, юу мэдэжэ һуунаш?» — гэбэ бэригэн. «Адуу малаа, албата зоноо эрьен тойронгүй 10 гаран жэл болобобди, ангай мяхан һануулжа, адуунай мяхан шэбтэр болобо», — гэнэ. Сэсэн Шэбшүүр бэриниинь хэлэһэн үгыень зүб дээрэ тоолобо. Алтай Шагай Мэргэн адуу малаа суглуулжа, Хара далайн уһые хайрын гартан уһалжа, атар ногоондо оруулаад, арын хойто тайгаар агнан тагнан гараба. Агын шарга мориндоо ашаа дүүрэн ашажа, гэрхэн тээшээ гэшхүүлбэ. Зуураа замдаа ябатарынь зүүн урда зүгһөө зэдэлээн ехээр гараба. Гал сахилжа, газар доһолбо, Һүн далай салгидажа, Һүмбэр уула хүдэлбэ. Үхэрэй шэнээн эльгэ хара шулуун эршэдэжэ ерэбэ. Ара бэедээ алтан бэшэгтэй, үбэр бэедээ мүнгэн бэшэгтэй байба. «Шанха зүүн урда зүгтэ, Хара далай саада тээ, газар тэнгэри хоёрой хабсараан дунда һуудаг Хара мангадхайн юһэн бообер хүбүүдби, юһэн хүхэ моридтоймни урилдаха морин үгыл. Хара далайн хойто бэедэхи Үнэтэй тархиин хүбүүн Алтан Шагайтай барилдаха хүбүүн үгы, агын шарга моринтойнь урилдаха морин үгы гэжэ дуулаһан байнабди. Үһэ ноһонойнгоо сайгаадүйдэ барилдажа туршаябди», — гэжэ эльгэн хара шулуун дээрэ эб элихэнээр бэшээтэй байба.